Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakamua, ko e taha e kumikumiaga kua taute ai he Fakatufono ke he lekua ne tupu ai ke he faahi gahua hila he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, ati tamate ai e hila ke he motu katoa. Talahau mai e tau ofisa gahua, ko e tupu e lekua nei, mo e o atu ai falu a tau takitaki he Fakatufono ke he fale hila, mo e moua ai tokoua e tau tagata gahua, kua konahia tokoua a laua. Fakamooli mai ai foki he ofisa gahua, ko e fifiliaga ke taute e tau kumikumiaga nei mai he tau takitaki he Fakatufono, ko e Tohi Kupu Lahi. Pehē ai ke moua taha kumikumiaga ke iloa ko e heigoa e tau mena ne tupu, ati pihia ai e lekua ke he fale hila he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Kamata mate ai e hila ti liu moui laga fiha, to tamate fakamitaki he matahola 8, liu ai moui he matahola 10. Kua amanaki ke moua e tau fakakatoatoaaga ke he hokotaki nei, ke he tau kumikumiaga nei, he tau magaaho i mua. Kua fiafia lahi e tau takitaki he faahi fakaako tama he motu, mo e nava atu a lautolu ke he tau faiaoga, mo e ha lautolu a tau gahua, ke he aho tufa palepale he aoga tokoluga, he faahi tapu kua mole. Kua fakailoa foki he ulu faiaoga ko Charles Ioane, ko e tokofā e tau faiaoga Niue he aoga tokoluga, ne kua fakaoti ha lautolu a tau gahua he tau nei. Ke he tau kua mole fakamavehe e tautolu taha he tau faiaoga Niue ke he liu fale nei. Tau nei, to fakamavehe foki e tautolu tokofā e tau faiaoga Niue. Ko e tau faiaoga ia, ko Oluolu Siohane, Timothy Magaoa, Teuila Kalauni, pihia mo e matua ko Takili Talagi. Ko e tau manatu fakaaue ni ki a mutolu, mo e ha mutolu a tau magafaoa. Lahi e tau magaaho kua foaki e mutolu ke lata mo e tau fakaakoaga he ha tautolu a tau atuhau. Ko e tau momoui, ko e aoga lahi ni. Hanei e taha he tau faiaoga kua okioki mai mo e gahua, ko Timothy Magaoa. Hūhū atu e au, mukamuka nakai e gahua he tau faiaoga, latou uka. Mitaki nakai e tau fānau he aoga, latou uka foki e tau fānau he aoga. Ka ko e kakano ne hau he aoga ha ko mutolu e tau fānau. Mua atu ki a mutolu e tau fānau taane, ha ko e faahi gahua haia ne kotofa au ke gahua ai. Ti manatu fakaaue fakamua au ke he magaaho nei, ke he faahi gahua vagahau Niue. Fine Mautama, ko ia ko e takitaki. Mo e faiaoga ko Lolohea Fakanaiki. Mautolu ia ne gahua ke he faahi gahua nei, ha ko e tau magaaho mo e tau tau loga. Fuafua e au 20 e tau. Mo e liu au ono ki tua, e mahuiga he vagahau Niue. Mo e mahuiga ha tautolu a atuhau. Fēfē e vagahau he hoko mai ke he magaaho nei? Ki a mutolu e tau mamatua, tokologa lahi he tau fānau ke he magaaho nei ne ai malolō e vagahau Niue. To lahi e tokologa. Kua hikihiki e tau magahala mo e tau magaaho. Fakamafana atu e ulu fakatonu lahi he potaaga he tau faahi gahua ma e tau tagata ko Gaylene Tasmania, ke he tau faiaoga, ke he ha lautolu a tau ole mo e tau manako, mo e onoono atu ke he ha lautolu a tau palepale, ko e tau faiaoga. Ko e fakatali a tautolu he magaaho nei, ke fakamooli e 35 e tau tālā he ua faahi tapu, ke lata mo e tau faiaoga mo e tau nosi he Fakatufono Niue. Ko e ha tautolu a tau fakamatalaaga ia, ne tuku mai he takitaki he kautū, he aho sisi matini. Pihia foki e tau manatu he Ikipule he faahi fakaako tama ko Lilifu ko Pili Talagi, mo e haana tau manatu fakaaue atu ai ke he tau faiaoga. Tau faiaoga, manatu au ke tuku atu foki, momoi atu e tau manatu fakaaue ke he tokofā e faiaoga. Olu Siohane, Timothy Magaoa, Takili Talagi, mua atu ki a Teuila Kalauni. Fakaaue ke he tau lagomatai ha mutolu kua maeke ke liligi e tau uho niu he tau fānau ha tautolu, ke fakaako a lautolu ke tuga a mutolu. Kia monuina ha mutolu a tau fenoga mo e tau gahua kua amaamanaki atu ki ai. Ke he tau faiaoga ne amaamanaki ke matutaki he tau foou, o atu ke okioki, fiafia mo e mafola he Kilisimasi, ti liliu ke feleveia he tau foou. Iloa ai foki ke he aho e tau tupe lagomatai mai ha Niu Silani ke lata mo e faahi fakaako tama, kua malikiti hake ke lata ia mo e tolu e tau tau i mua. Hanei kua fakailoa ai he ulu fakatonu ko Gaylene Tasmania. Kua mailoga he Fakatufono Niu Silani e tau malolō he faahi fakaako. Ati foaki fakalahi mai e tau tupe lagomatai ke lata mo e tolu e tau tau. Kua ene hake e tupe katoa, mai he 600 afe he tolu tau ke molea e 1.6 e miliona he tau, he tolu e tau i mua. Fakaaue ke he Fakatufono mo e Fono Ekepule, ha kua omoi pihia e tau fatifatiaga tupe ma e tau fakaakoaga he ha tautolu a tau fanau. Pehē e Ekepule Motu ko e Lilifu ko Terry Coe, kua nākai lata ke tukuaki e tau faahi gahua, ke pehē ko lautolu ati lekua ai mo e tō tua e tau pepa tupe he Fakatufono. Pihia haana tau manatu fakakite ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Pehē a ia ko e taha ni e faahi gahua ne fua ki ai e tau gahua nei ko e faahi tānaki tupe he Fakatufono. Pihia haana tau manatu fakakite ke tali atu ke he takitaki he Komiti Tupe he Fono Ekepule ko e Lilifu ko Maureen Melekitama he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Pehē foki a Terry Coe ko e nākai fai pūhala ke fakakaupā mo e taofi e tau fakaaogaaga he tau tupe ke he tau faahi pisinisi he Fakatufono, ko e mena ia ne pehē a ia kua tō tua lahi e tau tupe moua he faahi nei he tau pisinisi he Fakatufono. Mamafa haana tau manatu kua lata he faahi tānaki tupe ke fakamaopoopo e tau pepa tupe mo e tuku age ke gahua ki ai e tau otitā sivi tupe. Kua amanaki ai e fale malē vakalele ko Hanan International ke fai hikiaga ke he tau magaaho i mua, ke tuku ai e taha pipi uta viko he tau katoleta, ne fakahigoa fakapālagi ko e luggage carousel. Pihia he fakailoa ai he Lilifu Palemia ke he Fono Ekepule he faahi tapu kua mole. Ko e tali atu a ia ke he taha hūhū mai he Ekepule Motu ko e Lilifu ko Crossley Tatui, hagaao ia ke he taha koloa uta viko e tau katoleta po ke luggage carousel he fakapālagi. Pehē e Lilifu Palemia kua fitā he moua e koloa carousel nei, foaki mai he taha matakau mai fafo. Kua fitā foki he moua e tau palana ke fakalahi e poko ia, ne moua ai e tau katoleta he tau pasese o mai ke he motu. Kua iloa foki ko e tau hikiaga nei kua amanaki ke fakamole ki ai 1 e miliona e tau tālā, ka e nākai la moua ia he Fakatufono e tau tupe nei. Pehē e Palemia hane fai gahua ki ai, ke lali ke moua e tau tupe nei, to kamata e gahua ke fakalahi e poko, mo e tuku e pipi uta viko ia, ke lata ai mo e tau katoleta. Ka e onoono atu ke he tau gahua nei he tau magaaho i mua. Kua liliu mai he maama he aho nei e matakau fetoko sipote he aoga tokoluga, mai he motu ko Niu Silani, mo e taha e pine apakula. Hanei a Georgia Tuhipa mo e tala ia. Ko e faahi tapu kua mole ne taha e matakau mai he aoga tokoluga ne o atu ai ke he tau feua fetoko sipote, ke lata mo e tau aoga tokoluga ha Niu Silani. Takitaki ai he faiaoga ko Romu Ganivatu mo e tokoono e tau fanau aoga, kamata mai he tau 15 ke he 18 e tau tau moui ha lautolu. Ko lautolu ia ko Tristan Siohane, Dwayne Talaiti, Kefutoa Siataga, Euta Fatulolo, Lionel Tuana mo Hine Makaia. Iloa foki, ko e liti tao foki a Hine Makaia ke he vahega he tau fanau 18 e tau tau moui, ka e 16 ni e tau tau haana. Tū fā a ia he tau nei. Ko Hine Makaia ne moua ai e pine aulo ke he tau fetoko nei, ke he tau kua mole. Ko Georgia Tuhipa mai BCN News. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala, ko ia e tama aoga ne kua mua atu e loto matala haana mo e mitaki e tau fakaakoaga, ke moua e fakamailoga ko e palepale Dux ke lata ai mo e 2019 ma e aoga tokoluga ha Niue, kua moua ai he tama fifine mai he maaga ko Lakepa mo Alofi, ko Emu Magatogia. Vai pāua ai mo e tū tolu e tau fanau fifine mai he maaga nā ko Hakupu, ko Valerie Mautama, mo e tū tolu ai a Regina Siohane. O atu ai e tau tagata pukeata BCN ke tapaki e tau ata nei. And our Dux for 2019 goes to Emu Magatogia! Haia ma tau fanau, fakaotioti mai tuai e tautolu tau tufatufa palepale, fakamolemole ma vahega 13, ke atu tua a mutolu ke mua, fakaatā atu e magaaho nei, ko e ha ni e matua mo e kapitiga ne fia hake ke puke e tau ata. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, to liu feleveia foki he afiafi Lotu. Nonofo ā mo e monuina e pō.